Жалоб нет. Коронавируслэсь вакцина пуктыны Дэбес ёросын нуналлы быдэ мылкыд карисьёс ӧжыт уг люкасько. Туннэ татын 8900 быдэ вуэм улӥсьёс пӧлысь 6500-эз вакцина басьтӥзы ни. Со второй партии, которая поступила к нам в Дебёсский район, со второй партии вакцины мы начали выездную работу. То есть привлекли тех же фельдшеров ФАПов, они набирали желающих, и мы привозили им вакцину, и чтобы они в течение 2 часов вакцинировали всех желающих. Татьяна Хохрякова ревакцинациез ортчыны вуиз. Туж трос калык висё ук, туж. Тани телевизорез но учкиськом, собере деревняын но, кинлэн прививкаосыз ӧвӧл, туж зол висё соос. Кинлэн прививкаосыз вань, соос лябӟегес висё, висё ке но, лябгес висё соос кыӵе ке. Секыт ӧвӧл шуо. А кинлэн ӧвӧл, дак всё, тӥни вуылӥзы, Ижевскын кылльылӥзы, кислородэн шоказы шуизы. Туж пе кышкыт, оказывается, висён вылэм шуыса. Висён секыт, озьы ик секыт солэн бервылъёсыз но, верало Дэбесысь эмчиос. Со мугорлэн котькуд люкетаз каръяське. Солэн трос осложнениосыз, лёгкие, сосуды, сердце, почки, вань органъёсы, быдэс организмлы осложнениос. Но больше йырынызы курадӟо, мелкие сосудъёс поражаются. Йырзы больше курадӟе и лёгкие. Секыт восстановиться карисько шоканзы. Кема вочке одышказы, кислородэн, после выписки улонай гуртазы, кислородный концентраторен шокаса. Капчигес висё коронавируслэсь прививка пуктам адямиос, оскыто эмъюртын. Та кылъёсты юнмато лыдпусъёсын. Дэбес ёросын ар кутсконысен ковидлэсь куать адями кулӥз, 200 мурт Ижкарысь ковид-центре вуттэмын вал. По эвакуированных в инфекционную клиническую больницу тоже это 6 процентов только привитых, остальные все не привитые. То есть, естественно, мы эвакуируем ведь уже либо средней степени тяжести, либо тяжёлых пациентов в инфекционную клинику. Если всего где-то было у нас эвакуировано около 200, ну, человек, получается, семь-восемь. Один был наш участковый терапевт. Если бы это был не доктор, его, возможно, бы и не взяли. И остальные были уже люди старше 70 лет, которых бы и так, и так бы мы эвакуировали. Туннэ Дэбес ёросын 81 процентэз быдэ вуэм улӥсьёс вакцина басьтӥзы ни. Берло арняосы вуо егитъёс но. Вакцинация ёрос эмъяськонниын сяна азьвыл сямен ик мынэ ФАПъёсын но. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».